Mana sih? Ya, tolong engko', ya. Iya, aku buka. Lah. Mama. Buka. Poro, Pak. Ya, anjing asu. Abah, ya, aduh. Maya bân ta' tao bân ko', Ji. Maju, Li. Lah, iya. Anjing. Ari, ya, bân arapa ma' gunana, ya, aku kalah. Kenceng, aku kalah. Mana ada, ya, belum kalah, kok. Kok ta' bâlâ, Ji, mulai ghellâ'. Sè tang HP ko' ngkarè selingkuh. Cina yang bengkok, bâlâ mulai ghellâ', bân. Arapa bân, Kè? Engko' lagi burung, Pak, nak soro abâli. Ta' kencèng jâ' sè abâli. Ya, bâlâ ka Pak, ta' bâli, ya, dâ', ya. Betul deh, jâ'. Make bâli, ya. Mon nang dinna' bâdâ main game. Negeri drak-drakan. Drak-drakan, negeri. Kan, jâ'. Siapa mancar, kok, Pak? Jiyâ jât sè katerro, jâ'. Ko' jât terro. Iya kan, mangkana bâlâ ka Pak. Jâ' tang Bapa' alem nga' ro, ma' tao. Bocong ko' dâgghi' munggun, Pak. Wah, ko' nolong, nah. Tes ngan lu, nolong, nah, ko'. Dâ' remma cara nambur, ya. Bocor, lon mulai, Bang. Wah, jangan, jangan. Mulai, mulai, mulai. Otak, Bang. Matè HP, Pak. Apa cowok mebul mengabul, Bang? Abâli ko'. Pè tampè kalambina. Jâ'. Ta' bâli, ya. Pola ta' abâli, ta' abâli, ya. Apa? So. Siapa, Cong? Ta' bâli ka pondhuk, Cong. Padâ rembang. Gunung Benda, Gunung Teker, Gunung Gunto apa? Mak. Arapa, Cong? Ta' bâli, engko'. Masuk, dek, iya. Ta' bâli, ya. Ta' bâli ka pondhuk, ya? Enjâ'. Arapa? Ta' pernah, engko'. Ta' pernah. Iya, mulai ngena, engko'. Abâli kepa'an la ghellâ'. Engko' iya, oh, iya, bâli, Cong, iya. Na'-kana' ini ghellâ' padâ na' tua la bâli, ya, Jan. Intina, Cong, jâ' ta' bâli, ya, nah. Enjâ', mi lagi jalan kepa'. Tuh, tuh, ya Allah, kepa', sih. Ji, Ji. Ji. Mara, Ji. Apa, Jo? Mara, toju' dinna' dulu. Toju', toju', Na'. Oh, mara. Udah. Ah, toju' ya, udah. Aduh. Anak ngoca' ta' bâli, dâ' remma. Ta' bâli dâ' remma. Ta' pernah, Cen. Dâgghi' jâ' mon ghun èpabâli. Jadi lap-alap nang dinna', bân ta' bâli pon. Ih, cè' lako ghi, ghi, ghi. Bânnè dâ' iya, Jun. Sè bâdâ iya. Na'-kana' satèya mon ètorot, dhâddhi berandalan. Mon ta' èpabâli ka pondhuk. Iya, jhâ' lem-alem, jâ'. Bâli nang dinna' bâi la, kerja. Ella, ta' bisa, jâ'. Ngaji ka bâ'ân. Ta' bisa, jhâ' alem, jâ'. Marèn bâ'ân sè kotap tampèlè engko', Ma. Abâli ngèdhi? Jâ' ta' abâli, ko', Pa'. Bâh. Dhâddhi taè, bâ'na. Mon ghi' ngodâ rè pabhâjâng nyarè èlmo. Jhâ' dâ' iyâ, Jo. Ini cè' tako' anu, jârèya ghi' ghulâ kotèdung ngasana pondhuk mon èpabâli, jârèya la ta' kencèng abâli. La abâli, mon ca'na ko' abâli, abâli. Kè mon ta' kasta budi, Jo, ca'na ko', Jo. Jâ' ko' ta' abâli, Pa'. Bâh. Jhâ' dâ' iyâ, Jo. Bân, dina jâ' bân neng-neng jâ' bân la bân pan hi' anu. Sama-sama ghi' ngodâ ta' kencèng nyarè èlmo. Kasta budi arè, Na'. Ghun karo game malolo, Cong. Abâli, Na', nyarè èlmo pong-pong ghi' ngodâ. Bâ'ân rè mon alè. Kalowarga dinna' rè noro' bhunga kabbhi, Cong. Apan polè bâ'ân sè andi' èlmo. Ngartè? Jâ', Pa'. Bâh, enjâ' dâ' remma. Mon jâ'-jâ'ân anu, Jo. Mon jâ' èrot-torot na'-kana' ngodâ satèya. Mon dhâddhi berandal, bapa'na rè sè todus bân bâ'ân. Iyâ, tapè ngèser mè' ta' pernah nèng pondhuk. Oh, mon na'-kana' èpellos nga' jiyâ la. Ta' dhâddhi taè jâ' bilâ rajâ. La, bâli pondhuk, ca'na ko' abâli, abâli. La, la. Ca'na ko' abâli, abâli. Anu, tas apa? Dâ' remma wa', Cong. Pan ta' maghi, so abâli, Cong. Dina la abâli, bi' pasabbhâr. Jâ' ko' ta' abâli, Ma'. Yuno! Yuno! Oh, dâ' remma kana', wah, kabbhi. Wah, ngènom mèra wadu'ân, buru korang, koy, aduh, haus, rè. Aduh, la, sanyarè bhâreng polè, sanamba. Adâ' korang mongghun duwâ' pètto' rè adâ' korang. Wah, la sanyarè rè. Duk, samangkèn nyarè ghâllu rè. Ghâllu. Ghâllu. Wah. Adban. Bhâreng ghâllu. Yo, kok nang ngucap ka bencong? Gimana, gimana, gimana? Ya Allah, subhanallah, subhanallah. Yo, yo, ya, Pak, aduh, Pak. Apa ini, ya? Yo, yo. Boleh, boleh, boleh. Bencong, kan, Mang. Iya, dulu, dulu. Aduh. Iya. Buka langkong, yuk, Nak, lah, iya, iya, yuk, Nak. Sini, Bang, boleh, Bang, ya. Iya, ke langkong, iya. Iya, iya. Aduh, Jo. Jo, Jo, mayanan bâdâ è lowar, Jo. Aduh, aduh, kada iya, Jo. Arap juga. Arap mereka. Jo, Jo. Arap juga. Kan ko' la ngucap, temen, Jo. Arap juga. Ayo, kita rumah sakit. Wah, bisa kita di rumah sakit, Bang. Kok ada ngucap? Aduh, ayo, ayo. Ambu, Jo, jhâ' nangis, jhâ' nangis. Orang anak baru mulai gelo, malam pun suruh Jo beli obat. Ayo, jhâ' nangis. Ya, kamu mau marah nangis, Bang. Jangan ada temen. Ambu, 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 jhâ' nangis, ambu, jhâ' nangis. Toju', toju', toju'. Toju', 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 tas, ya. Oh, biar anak mama nga' riya. Toju' dinna', toju'. Oh, dâ' remma. Nga' riya, toju'. Mana nanti pabâli pondhuk, Jo? Ya, tanggungnga sapa? Tanggungnga ko' bân bâ'ân, ta' kèra ka sapa, Jo? Kan mangkana. Heh. Iya, berarti nyaman, Kak. Ko' sè sakè', Kak? Toju', ko'. Ko' sè sakè'? Toju'. Duh, Kak. Santrè mangkèn pènter pèkkèra. Ta' perna kèng enga' ka HP-na, bân enga' ka game online-na. Allah. Torè jhâ' dhukung, mon pottrana ta' endâ' abâli ka penjara soccè. Bilâ bâdâ sè abhilâ sala sèttonga, pas dhâddhi napa sarajâna? Kawâjibhân orèng towa panèka manyarè èlmo ghi' ngodâna ana'na. Bânnè èrot-torot è dhâlem pargaulan rè saarèna. Bilâ ana' bâdâ è roma, ajhâlân ta' ètemmo toju'na. Dhâ'âr kopina bân dhâ'âr kakanna, pabânnya' èlmona, malè ta' kasta è budi arèna.